Bueno, lek oy jchi'iltak, li' oyotik yan vuelta ta jlo'iltatik ti k'u x'elan ta jun vun kalojtik xa tal. Y li' ta xijk'ototik ta slajem ti k'usitik más tsots sk'oplal chkil ti chtun ku'untik ta jkuxlejaltik ti chlo'ilta li jun vun k'u cha'al laj xa kaltik tale. Ep xa k'usitik la jlo'iltaktik tal ta skotol, pero ta slajem k'usi ta slo'ilta ta slajemtik xa li jun vune, chkil ta jparte vu'une y yik'al ta jkotoltik, ti me oy xa la avaptaik li vune, ben tunel, yu'un oy bak'intik jelel li jnopbentik k'u x'elan ta jk'eltik li kuxlejal ta sventa li k'usi tslo'ilta ti ta slajem xa li'e. K'usi ja' ti ta xi tslo'ilta le'e y k'usi ja' ti oy bak'intik chkil ta jparte vu'un ta melel jelel k'u x'elan ta jk'eltik li kuxlejale, ja' ta sventa li abtele. Li abtel ta jkuxlejaltik ta sba banamile oy bak'intik yalel toyol k'u x'elan ta jnoptik jujunutik. Oy boch'oe tsnop ti sventa toj uts'intabilot o toj uts'intael li boch'o ta x'abteje. Oy boch'o ta snop ti ta skoj yu'un me'onun ta xi'abtej, ta skoj yu'un muyuk jtak'in ta xi'abtej. Y k'usitik yantik ta jnoptik, pero persa ta jnoptik ti ta skoj k'usi chopol o ta skoj yu'un toj abul jbatik bo'otik ti ta xij'abtejutike. Y k'alal ja' jech ta jk'eltik un li kuxlejal, ta jnoptik un ta sventa li abtelale, ja' te yik'al chk'ot ta pasel ti muyuk bu ta xkak'tik skotol jkuxlejaltik. Y muyuk k'usi jelel ch-ech' ku'untik li' ta sba banamil yu'un skoj ja' no'ox k'uxen chijkuxutik, toj abul jba chka'etik ti te oyotik ta abtele. Y ja' un li k'usi tslo'ilta ti ta sventa li jun vun k'u cha'al xa laj kal ti ta sk'an ta jeltik k'u x'elan ta jk'eltik li abtelal oy ta jtojoltike. Ep xu' jta'antik ta sjelobtik jnopbentik o reflexionetik xu' xak'ik ta jkuxlejaltik ta sventa ti oy jchi'iltaktik ti muyuk yabtelik ti xlaj yo'onikuk oyuk bu sta yabtelik ta orae. Y ja' jun razón k'u x'elan xu' jtojtik ta vokol jkuxlejal ti jayib oy kabteltike, k'usiuk ti abtelal oy ta jkuxlejaltike. Oy yik'al oy boch'o ch-abtej, oy jun yajval ta abtel, oy yik'al ja' yajval sba ta abtel stuk o jelel yalel toyol k'uxen chij'abtejutik. Oy yik'al ta jun oficina, ta jts'untik chenek', ta jk'eltik kafetik, ta jk'eltik vakaxtik o k'usiuk ti abtelal oy ta jtojolaltike. Pero oy bak'intik ma'uk jech jk'elojtik un li k'u x'elan ta sventa ta jk'eltik como que jun jchi'iltik, jun lekilaltik ti oy abtelale. Yu'un me ma'uk jech ta jk'eltike, ja' o li k'u cha'al xlik kaltik ta sventa ti toj uts'intabilutik chka'etik o ti toj bajbilutik chka'etik ti ta skoj ta xij'abtejutike. Me ja' jech jnopbentik une, muyuk ta jpastik ta skotol ko'ntontik. Y ta skoj un muyuk ta jpastik ta skotol ko'ntontike, oy xu' toj muyuk stu chkom li abtelale, jun. Me cha'abtej ta stojol jun, oy jun avajval ta abtele, tsk'an cha'abtej ta skotol avo'nton, paso ta skotol avo'nton. Ma'uk no'ox ta skoj ep bu jech k'otem van ta pasel, ep bu jchi'iltaktik jech, ma'uk no'ox ta tsotsiletik, ta sbejlejil banamil ep boch'o ja' jech elan snopbenik. Ja' no'ox k'alal te oy yajval ta abtele lek ch-abtej, tsuj sba ta abtel, tsots ch-abtej. Pero me k'alal muyuk xa k'elbil yu'un li yajval ta abtele, xch'ajet xa no'ox, muyuk xa no tsuj sba ta spasel li k'usitik ta spasan ono'oxe. Ti me ja' jech elan jnopbentik un, ti jech chak k'u cha'al va'ie, xana'ik k'u yu'un? Yu'un ma'uk ta skotol ko'ntontik ta jpastik un li abtelale. K'alal ta skotol ko'ntontik ta jpastike, ma'uk ta jventatik me te oy li kajvaltik ta abtele o me muyuk te oy, ta jpastik o ta skotol ko'ntontik, muyuk chopol ta jkomtsantik, muyuk anil xa no ta jpastik jech k'u cha'al anil xkuch ta jpastik, yu'un ta skotol ko'nton ta jpastik, yu'un jk'anojtik li kabteltike, yu'un xkuxet ko'ntontik ti oy kabteltike. Pero me ja' no'ox anopben chapas lek chi'abtej, ta jsuj jba yu'un ta jmala tstojbun ta vokol li kajval ta abtele o yu'un ta jmala lek chilun, me ja' no jech anopbene, muyuk stu no xu' xk'ot ta pasel xtok. K'u yu'un? Yu'un oy ep boch'otik ti oy yaj'abtelananike, oy sna'ik stojik ta vokol o sna'ik xak'ik ta ilel ti xkuxet yo'ntonik ta skoj ti lek cha'abteje. Pero oy jayibikuk noxtok ti mu sventaik, mu stuk'ulanik k'u x'elan li yaj'abteltakik ti te oy yu'unike. Ak'o me tsuj sbaik, ak'o me tspasik ta slajem k'ope, oy muyuk xich'ik ta muk', muyuk xk'uxbinik li j'abteletik yu'unike. Y k'usi chk'ot ta pasel un ti k'alal ja' no'ox chamala lek chilot li avajval ta abtel yu' asujoj no'ox, avak'oj yipale? Y k'alal muyuk chatojbat ta vokol, muyuk ta xata un li k'u x'elan oy ta avo'nton chak'an lek chilot li avajval ta abtel yu' avak'oj yipale, chlik ochuk at-o'nton, chlik chopol k'opojan ta stojol avabtel, avajval ta abtel. Ta ts'akal un chlik muk' xa skotoluk avo'nton cha'abtej un, muyuk xa chavak' skotoluk li k'u no'ox elan chavak' ta slikeme. Yu'un ja' no'ox amalaoj ti tstojbot ta vokol o lek chilot li avajval ta abtele. Pero k'alal ja' jech elan anopben chapas ti ta xi'abtej yu'un jk'anoj kabtel, yu'un ta jk'upin kabtel, ta jpas li' yu'un ja' jech lek xkuxet ko'nton chka'i jpas, xachie. Mu'yuk k'usi tspa li tsuts'intabot anopben ti me chapasbat, chatojbat ta wokol, cha'ilbat ti abak'ojbe yipale. Y mu'yuk k'usi chopol no'ox tspasbot ta anopben xtok ti me mu'yuk k'usi tstojboxuk ta wokol y mu'yuk chatojbat o cha'ilbat li k'u x'elan abak'oj yipal ta sbenta abtelale. Ja' yu'un tsk'an un ti jk'antik y mu jtuktik, ma'uk jmalatik stojbutik ta wokol li kajbaltik ta abtel k'u x'elan chij'abtejutike o li yan gente tal xalbutik: A, mo'oj, xatojob ta abtel ji'. Paso yu'un ak'anoj, paso yu'un chak'upin li ababtele, paso yu'un ja' jech elan lek oyot chava'ay aba atuk. Yan ta sbenta noxtok ti me ja' jech chij'abtejutik chkak'tik el ta kontontik o li kabteltik bu oyutik batele. Ta slajeb k'ope xu' xijlok'utik ta wokolal ta me'onal yu'un jech k'u el ta xkal skotol boch'o bu'emtal yu'unik ta ora ven lek xa skuxlejalik, oy xa ban ep stak'inike. Y likik tale ti ja' jech x'abtejik ta stojol jun yan persona ti ta x'ak'batik k'u x'elan xu' ta spasike. Pero ta skoj la yak' yipal batele, ak'u'uk me ja' mu xil, me mu sta ta k'elel li abajbal ta abtel ta ora bu oyote. Xu' oy boch'o xtal yan ti chlik yil ben lek x'abtej mele, ben lek x'ilat mele. Ta xkaboxuk jun ejemplo ta jkuxlejal tuk, ta sba kabtel bu laj sa' to'ox ta jun financiera laj wokol laj tan li sbae. Pero ta ts'akal k'alal lik'ot un ta abtelale yilik k'u x'elan chi'abteje. Oy jun jchi'il to'ox ta abtel ti te oy to'ox eke. Y lok' batel yu'un i'ak'bat gerenteal ta yan lugar. Y k'alal ak'bat ti gerenteal ta yan lugare la sk'opanun, laj yalbun. Me chak'an xtal abtejan li' ta xchi'uk bu'un, ja' jech elan tojolil, ja' jech elan skotol, ja' jech li'. Y k'uche yan buelta chkalboxuk un, mu'yuk bu laj mala xu' más ta stoybikun jtojol bu to'ox oyun o mu'yuk bu laj mala, bueno, stoybikun kabtel te bu oyun. Oy boch'o laj yilik ti ta melel chkak' ta ko'nton ti kabteltike, ti xijtojob ta melel ta abtelale. Yan boch'o xu' xtal yik'ot, ti chalbote chkak'bot yan ababtel más lek jutuk tojolil y skotol li'e. Y k'alal ja' jech ta jpasulantik batele y ma'uk no'ox ta jmalatik ti lek chilutik jun kuts'kalaltik o kajvaltik ta abtele. Chlik abil tal yan buelta chijsututik k'uche laj kaltik to'ox ta yan video. Xk'ataj suerte yilel pero ma'uk suerte. Ja' ta skoj yu'un bo' chavak' ta abonton li ababtel k'usi chapase. K'usiuk chapas, xana' xameltsan jech k'u cha'al tonetik k'u pisach bat yu'unik xchonik. Chats'is manta, chats'is ali k'u' pok'al, tsekil, chajal k'u'il, cha k'usiuk ti xana' xapase, me cha'ak'inaj. K'usiuk ta kampo xana' xa'abtej, xana' sbanel na, peonot yu'un jun albañil. Bu'uk ti ta xa'abteje paso ta skotol abonton. Paso yu'un chak'upin, paso yu'un ak'anoj li ababtele. Ma'uk xapas ta skoj chamala boch'o tstojbot ta wokol. Ma'uk xapas ta skoj boch'o lek chilot. Y me ta skotol abo'on chapas y chapas yu'un ta skoj chak'upin bu oyote, k'unk'un chlik stse'intaot li kuxlejale, chlik ayinan tal más abtel ta atojol. Me ven ta skotol abo'on chapas li bu'uk oyot ta orae. Chi'iltak, li k'alal ta jlajestik ti ta jun bun k'uche laj lo'iltatik xa tal, ti ta jparte ta jkuxlejal bu'une ben ep skoltaojun tal sventa xu' jk'el el li jtak'in, sventa xu' jjel el jnopben k'u x'elan chikuxi li' ta sba banamil ti me mu xijk'otutik ta ben xibal to ban sba jk'ulejaltike. Pero éxitoe ma'uk tspas depender ta sventa k'u to x'elan yepal tak'in oy abu'un, ja' me xkuxet abo'on ta aba atuk k'u x'elan bu oyot, k'u x'elan bu cha'abtej, k'u x'elan akuxlej. Y chjel el jutuk anopben, ma'uk toj abul xa aba chava'ay li' ta sba banamile, ja' tsk'an chal ti yu'un apasoj xa kanal li ta kuxlejale. Ja' yu'un jtunestik batel skotol li k'usi laj lo'iltaboxuk li' ta video ti ta jk'optik, xchi'uk ti ta yantik video ta li jun serie laj yich' pasel ta sventa li jun bun k'u x'elan la sk'el tal, la sta tal sk'ulejale li jun vinik ti ja' stuk más jk'ulej o ti ta Babilonia ta bo'neje. Jtunestik batel, me oy to boch'o mu'yuk yiloj li video li' y ana'oj xtun yu'une pukik batel y yan buelta chkalboxuk me sba to latalik li' ta jkanal. Pasa abaik suskribir li' ta jkanal, li' oy redes sociales, pasikun seguir, albikun noxtok k'usi chak'anik ta jlo'iltatik batel ta yantik video yu'un jna'ojtik ti ep to k'usi sk'an ku'untik li bu'utik tsotsilutike, ben ep k'usi sk'an lo'iltael, ben ep k'usi sk'an ta xkojtikintik batel sventa xjeluk el li jnopbentike. Chi'iltak, me te kuxulutike jta jbatik ta yan video.